¿Kenin moitoua, temachtiani, echar tortillas? Tlaxkalmana. Tlaxkalmana. Nitlaxkalmana. Yo echo tortillas. Kema. Temachtiani, ¿tlen kijtosneki nahualajsi? Nahualajsi, sorprender. Nahualajsi, nahualajsi. Nahualajsi es cuando viene el nahual. Pero dígamelo en náhuatl. Nahual. Huits itech tlajtol nahual. Nahual, a veces es un nahual, te sorprende. Es nahualajsi, te sorprende, te agarra. ¿Cómo? Pero así que te puede, tú eres un peligroso. Pero dígamelo en náhuatl, temachtiani. Tla tehuatl titemahtiani huan ika amo tikpia tepostemiktiani, nahuali mitsajsis ihuan amo tikpia tepostemiktiani. Kema. Bueno. Amo nikmati ken kichiua, pero yehua ijkon. Yehua mitstemaktis inahuak tlatokayotl, amo tlakokoli tikpia. Amo mitskoko itla, amitla mitskoko. ¿Kanin nahuali chanti? Bueno, altepetl. Neka nahuales amo kinpian kuali reputación. Yejuan, amo kuali nahual, nahual tlen kipia ke se tekiyotl kipia. ¿Tlen kijtosneki tekiyotl? Un trabajo. Kei tlen amo monextia. ¿Ok nemi nahuali, temachtiani? ¿Ok nemi nahuali? Senka. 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 Techpaleuia ikuak tlatoka amo kualti kikitskia se temiktiani. Cuando el gobierno agarra, no puede capturar un delincuente, kitemoua nahuali. ¿Kenin tikinita ichpochme huan telpochme, temachtiani? Motlakenpatlakej. Amo kineki. Cambiaron de vestimenta. Ipampa totonki. Amo motlakentia. Amo. Amo motlakentia keme maseual, keme maseualme, temachtiani. Motlakentia keme koyome. Ke tlakualti. Kinekin moitan keme kipia, keme miek patiyo. Moita. Keme. Mochichiua keme tominyojke. Keme tominyojke. Se visten como ricos. Kema. Papalotl. Kinekin, kinekin. Tekamakaya non tlakemitl. Engañoso ese traje. Tekamakaya. ¿Tlen kijtosneki tekamakaya? Engañar. Pues monantzin, ¿okipiaya kakme? Amo. ¿Amo? Tekakme. Tekakme, huaraches. Amo tekakme. Kakme. Nahuali se tlakatl amo, se tlakatl mokuepa yulkatl, que se convierte en burro. Non papalotl. Non itlamachilis koyotl. No, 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 no. Nochtin maseualtin kimati, kipia non tlamatili itech pajtli. Kema, nochtin. Temachtiani, intla nikneki nikixmati se maseual tepajtiani ipan moaltepe, ¿kox nikualtis? Amo tikualtis. ¿Tleka? Amo, amo tikualtis, tleka tehuatl titlakakoyotl. Huan keme tlakakoyotl kintelia, los acusa. Huan satepa kinmiktia. Tetlakua. Ika non amo, amo tikajsis. Tichantis ipan altepetl huan timokokos, mitsmakaske in pajtli. Pero con cuidado, ¿no? Ajá, kema, kema, kema. Mitsixmatiske kuali tlakatl, kuali titlakatl, mitspaleuiske. Tla mitsita kuali titlakatl, mitspaleuiske. Ikuak monantzin nemiya, ¿kenin yehuatl okualtiya tepajtiaya? Ah, yehuatl amo tepajtiaya. Yehuatl oyaya, este, okimatiya, este, ¿cómo se dice? Psicóloga. Yehuatl okimatiya, yehuatl oyaya teixkuepani. Ajá. Teixkuepani. Como psicóloga. O yehuatl okixmatiya, este, conocía el, okixmatiya, yehuatl okimatia kenin kintokas mimike. Mimike, cómo correr a los muertos. ¿Kenin? Ikuak monextia, katki mimike, moteixpantia keme tlakame, kuali tlakame. Ajá. Pues yehuatl kualtia kitas miki. Miki. Ah, kema. Kema, kema, kema. ¿Huan tehuatsin? Amo, ayik nikita, ayik nikita. Tleka yehuatl okitaya, ikuak okitaya se miki, tleka se okitaya se miki, huan okixmatia tleka okijtohua non tlakatl amo, amo kuali katki ipan iluikak. Tleka nika katki ipan tlali, tleka katki nikan tlaltikpak, tleka kipia miyak tlamantli tlen kichihuas, tiene muchas cosas que hacer. Amo kuali okichi, tejua kineki kimamanas kuali in tlamantli. Ajá. Ika non amo yahui, por eso no va. Nikneltoka nikan, temachtiani, amo kineki kitaske miki. Miki. Miki, amo. Mahtia. Mahtia, demasiado, mahtia, tleka amo kajsikamati nemilistli. Porque no comprenden la vida. Amo kajsikamati, no lo comprenden. Ah, maseualtlajtoltika tikitas moteotl, tikajsikamatis moteotl. Ikuak tikajsikamatis moteotl, amo mitsmahtis, amitla mitsmahtis. Nada te va a espantar. Tleka nin tlamachtili tikpia, amo tlamatini. Este conocimiento que tenemos no es sabia. San papalotl, tikpia miyak papalotl. Ika non papalotl amo techkahua tiueyaske. La mentira no nos deja crecer. Tlasokamati miyak, temachtiani.